Ton khmat. Khublei sa phaw prok. Ojong pyrteg, hani khubor sumriang asor. Gini khubor mriang sa prok. Phaw ma mu ha dur ni, nam sngewmriang sa kton am Bli. Haba phaw sngew sa ni sur, la dau por jong u sa hawa dur. Phaw lah ban pynsnget chibit sa ni khubor. Am ta ma sa mo dur ba hnjong. Da am rymmeñ. Dur wa, rymmeñ. Rymmeñ ra im ta u Bli ndang. Am ta ra u Bli thaw sa brei nam kmiang. Am ta la ong jong hat ncha. Am ta u Bli thaw sa yaw rei u bni nam khlor. Bli ra mrhiang asor, am ta ju ra mo sa prok. Dur ar, kton am Bli. U kot hani dur dau u kot bak. Dau u kton am Bli. Ba khnas yaw sa Bli nam twar am ju. U Bli pyndai sa brei prok sop. Nara kwah jong khnas phaw. U met met am kot bak ni. Dur blai, jong pynlong. Bli la pynlong ta da la krak bagap. La ong sa bneng hat mej nang jong ong bju asor. La pynlong sa dur yaw ha ju por. Krak kylla jong hat mej u kmiang. Am ta ra pynlong sa khynjar im nsom khangkhet. U kha ha pliang gum, u sim ha chiteng brei, bad prok u khynjar mrad khangkhet. Hani dur, u Bli la thaw sa prok. Bli la sngewphylla sa jong thaw am hnjong prok. Prok sop ba Bli la pynlong la ju mriang asor. Dur ba saw, Adam nam Gi Im. U Bli la thaw la sa khon kurang raw kmaw raw mynliang. Lad biming sa khon kurang Adam, sa raw kmaw Gi Im. U Bli ai bor la sa kiew ban ngu sa prok raw myn thaw ba ju khangkhet. Bli la thaw maw la khnang la u kpir na bynta am kuni. Hata kpir, u Bli la kai son nam krak nam kuni. Kuni la dau u marlok am Bli. Bli la ai bor sa kuni jong bang sa jait so am prok u diang ha pliang kpir. Khang ta sa waw. Waw raw paw pir am Bli, sa ta kpir nam kuni. Krsek sa not am kuni, hat ngei jet sa Bli. Kuni bang la la sa so raw khnang ba Bli. Kuni ra la leh pap pyrchah sa Bli. Kiew pyndeg la sa jong yadaw nam Bli. U Bli la wa iak sa Adam nam Gi Im am kpir. Dak la ta, brei prok sop la leh pap pyrchah sa Bli, nam khlad la nam ju. Bai gni daw, sa ño u jong jeng hai, nam jong nyen nap. Dur ba san, Kain nam Abel. Adam nam Gi Im im ar ngut u khon, khon kurang. Biming a kiew dara, Kain nam Abel. Abel ai sngewbha sa Bli, Kain ra nji, Kain bernot la sa Abel, am ta la pynyap la sa ju. Bli pynstom la sa Kain, na bynta am gni. Bli ra ej not bai leh pap. U Bli ra yadaw hej kat brei, ta bai pap yawaj la kat Bli. Dur ba hraw, liang am Nowa. Bondon bon bon snim, Adam nam Gi Im la pynkha bon ptang u khon brei. Prok gda rang ba la leh pap, nam ko ngu jet sa Bli. U pap am brei nang kembak kembak, kat hadeg ba u Bli la rai jong hat kaw iak begum. Im ta u wa u brei men pyndai nam ngenej sa Bli. Biming am ju tara, da u Nowa. Bli la kyrhiøt sa Nowa jong cna ynñiñ liang kūmba, ha laaj am jong kawgum, la thympor bon bon snim jong cna a liang da. Ed ba u Nowa nang cna a liang da, u ju nang ña lap sa brø sa jong pynstom ba Bli ha jong kawgum. Nang da ba brø ngej ji sa jong ong ba Nowa, am ta kiw pdat la ji sa tawat kynsha am hnjong. Dur ba hynñiw, lar umbak. Bli la ai lam sa jaid mrad prok ha kad Nowa, sa jong bøk ha ñiñ liang da. Nowa nam kon thaw ba, am ta lai ngut u khon, khon korang am jong. Nam kon thaw am kiw da, sa brok la ha liang. Im ta phra ngut u brø, nam mrad prok sop ha liang. Bli pha khiet la u phrdaw am liang da. Bondon hynñiw sngi, u bli pha la slap ba, hat ndap ha kmyang prok. Hadøk 40 sngi, u bli hat ndap la ba gum ha pyrthei prok. Kiw pnan, lap jet hat ño laij nnim. Parok la ñap blop pongdam røng la. Dewta u Nowa nam ñiñ am ju, la ño laij nnim bai ngej sa kton am bli. Dur ba phra, Abraham nam Sara nam Isak. Bondon bon bon snim am Nowa, la mej la bon bon jaid brø ha pyrthei. Abraham dø u wø u chlei. Dø u brø rømyn ngneij nam pdaay sa bli. Bli la kular sa Abraham ba u chlei am ju sa ro jymaq bondon. Abraham nam Sara ra dø u rø rang liang. Nang da ba kiw ngej khnang sa jong kular am bli. Abraham ra ño la u wø u khon nam go raw kmaw. U wø am gda dø u Ismael. Utara dø u pathaw tmyn am nong Arab. Ha la tmyn ba, Abraham nam Sara kha sa u khon ba la kular ba bli. Kiw la ad bimyng sa ta u khon Isak. Bli la kular jong kyrkhu sa Isak nam chlei am ju parok. Dur ba khyndai, Moses nam aiñ am bli. Nong hiar ptëng khon kshaw am Isak ra nang bon nang jymaq ba la ad Israel. Moses dø u wø nong hiar ptëng khon kshaw am Isak. Moses ra ngneij sa bli. Bli kek sa Moses ha wø domba nam yaq krah kadju. Bli ai la kad Moses u aiñ sa jong hikai sa brø. Moses hiar hoj am domba nam u aiñ am bli. Ba bli la thoh ha maw lympha. Bli kwah sa brø parok jong hat ngej sa aiñ am ju. Dur ba 10, 10 tylli u hukum. Aiñ am bli rømyn ai sa Moses. Dø u rø myrhiang asor. U yet a yet ba rømyn sumar sa gni ñoq jong kyrkhu am bli. Gni dø u aiñ am bli. Yaw dø ban pyndai mane nam ngneij ta sa ni u bli asor. Dø ji jong thaw dur bli nam mane sa gda. Dø ji ban krah hram sa bimyng am bli. Che sngi am chitiew dø u sngi chongphi nam mane sa bli. U khon dø ban kōngu sa gmaw sa pa. Pñap re, blaj re, tloj re, teg re, boj nor re sa ama brø. Dur 11 jong kynña bai pap. Ha por am Moses u brø rømyn pynkheiñ sa aiñ am bli. Dø ban kynña u langbrot khon. U langbrot khon ñiab ya pli siaw bai pynkheiñ sa aiñ am bli. Gni hat tma sa brø. Ba dø ji ban pynkheiñ pyrchaq sa aiñ am bli. U langbrot khon dø o dak. O gni khna siaw sa jong kynia ba mei kymba tnam bondon. U bli thaw buj la sa jong pha sa khon am jong u Jisu ta pyrthei jong cha kynia. Dur ba 12, o nong pynim ba la kular. Bon spah snem ha bondon, la pha sa angel ha kad Mari khlot asor. Mari ra dang chia ta kton la kad Josep. Angel wan khna kyndit kad Mari. Phe ño o yong phlö ha kad bli. Phe sa kha o khon ma sa ad bimeng u Jisu. U Mari kle taw. A nang net habana u khlot asor la ban long nangda? Angel jubab, u Mynsiem Bakhuid wan nam phe. Sa ta bakhuid ba phe sa khna dø ban ad u khon am bli. Uta angel wan mej kylla sa ha kad Josep ha jong umphaw. Angel khna la kad Josep. Josep, mi tieng re jong chong sa Mari. Khon da uta u khon ha lawba am Mari. Dø am Mynsiem Bakhuid. Bondon ba Mari la kha sa uta u khon. Mi sa ad bimeng sa ju u Jisu. Bimeng Jisu ra mut o nong pynim. Josep chong la sa Mari, nangda ba ing son trai, hadak ban kha o khon. Dur ba 13, jong kha sa Jisu. Hata por, syiem am hima la hukum sa brø prok ban wan kylla ta nongrim am hynjong hynjong, hat ño jong kyn brø. Mari nam Josep ba dau ban wan kylla ta Betlehem. Lar ha Betlehem ra, kiew ño jaka jet jong sna. Ño sa ha rum gulai. Dau ha tat phaw jong kha sa Jisu. Hata ymot, angel wan mej la ha kat nong aplangbrot ha lëtap. Angel ong la sa nong aplangbrot. Na lam o khubor myrhiang sa phaw nta. Nam sa brø prok. Nda la kha ha kat phaw sa o nong pynim. Dau u Krist røskir. Nangni nangni la paw angel jymmah ha brei. Kiew rungwi nam yaroh sa bli. Nong aplangbrot ra wir la mar hynjong. Hai yaw di ta Betlehem, mai mynjoo ogni metmet ba. Haba kiew joo la sa Jisu, kiew kna ha kat brø prok chipang amju. Parok ra, kiew sunglyngngo la sata. Dur ba 14, Jisu nonghikai. Jisu la nang insan la ha ñiñ am Mari nam Josep. Ha por 12 snem arta, Mari nam Josep lam or la sa ju ta Jerusalem. Jisu la ñiah krah chipang ambli, ha khmat am nonghikai ambrø. Jisu la sngap myrhiang sa jong krah ba kiew, nam kyllej jong kyllej kat kiew. Kiew da parok sunglyngngo sa jong wata ba juni sa bli. Jisu ha por la dap 30 snem arta, la sdang jong hikai sa brø chipang ambli. Bon bon la ngennëj sa jong hikai amju, bad bnot la sa ju. Nang da ba, steng rngej ji, pyrchak kylla wat sa ju. Dur ba 15, kamba am Jisu. Jisu ño bor ba la ambli. Jisu raw bon la o kamba. Chna sa rjynghai, nam hat pej jløng sa rmylla. Kyrshaw sa brø mylla ñap, hat khaw im kylla. Hat phah jajar sa yëmang, nam kynnai ha hnynggum. Brø mynjoo sa gni kamba ra, ngej la kat ju, ba ju da asor. Brø wan am kat bli. Parok la sunglyngngo sa gni kamba am Jisu. Jisu im abor jong ñiah rap siaw ba. Dur 16, jong chak stom ba Jisu. Jisu hat mojoo la bon tele o kam pla. Bon ba brø la dibot sa ju. Ju la yarap bon la sa brø, hat hikan sa tuar Ambli. Jisu la kdo la sa jong pyndai Ambli, nam lam or kylla sa brø ta kat bli. Nang daba, nong hikai am niam byrnod sa Jisu. O nod am kiew nang kynsan, hei kan jik ba sa ju phak ba bli. Kiew da kyntait sa jong kum, ba kiew la pynkhein sa ain Ambli, nam da rë pap. Gda nong yalam niam la khyna thloj chipang am Jisu, bad kiew kim la sa ju pnan. Sipai samad rip la nam mynno la sa ju. Kiew la ai kup ba top chih, nam lom beiñ la sa ju. Phaw mata ma hø, ba Jisu da o khon Ambli. O Jisu im bor ban pynyap iak sa kiew prok, nang daba ju raw jik. Jisu wata la ba gni da o buj myrhiang Ambli. Dur 17, Jisu la sadiang phna. Sipai la sadiang phna la sa Jisu, nam bag hatad hadøg nyap. Nemot sa rë pynkhein ain, la pynyap hatad dur. Arngut rë raw kam kyncha la sadiang phna son kat Jisu. Jisu ra da ji o brø rë raw kam kyncha. Jisu im yaw mrai met met ba jong raw kam kyncha. Sa jong stom am yaw la thom prok la ba Jisu. Yaw parok da rë pap, asor ra, yaw da ban nyap bai pap am hnjong. Jisu ra chak kynña la bai pap am brø. Lada yaw plas hnjong ba da rë pap, nam bag iak sa pap, o bli map siaw. Lada phaw ngej sa Jisu, phaw nyoh jong laj nim. Dur 18, khaw kylla. Nongchun am Jisu kyrmen ba ju ra nyap dëg lë, nang da ba njik. Bundon ba Jisu la nyap ha diangphna, marlok am ju la tip la sa ju ha thlø. Kiew phadang la sa thlø ba mawlong kembak. Ar sngi bidai la. Haba lai sngi, Jisu mej kylla la. Im katkone raw kmaw, dih la ta thlø jong tip, sa jong leh niam. Dap dit, kiew lap ba oto mawlong taklang la. Mim nyap am Jisu ba njat la, ju khaw kylla la. Hawde, Jisu mej la kylla am jong nynnap. Kini la kdo ba o ju da o bli asor asor. Jisu dang im pa hynda ba. Nam o ju la jop asor sa bor am soitan, nam jong nynnap pa myned myned ba. Dur 19, Thomas ngenned. Bundon ba Jisu mej la am jong nynnap, la wan chemeng ha kat nongbot am hnjong. Jisu la yakra la nam kiew. Bnang dneij son la kat kiew. Wë am nongbot, kateng Thomas ta njik hata. Ju ra ngej njik ba Jisu khaw im la kylla. Thomas ong la, haba na joo trai sa dak pret ha ktei am ju, nam rba trai ba hnjong, na ngej jik. Bundon chityo amta, Jisu wan chemeng kylla la ha kat nongbot am hnjong. Thomas ba im la hata, nang joo ba phaw hani dur. Thomas da iang mawriang ha kjat am Jisu. Amta sa ong, o røskir am na, bli am na. Thomas de da njet. Jisu ong la, mi la ngej sna, bai mo joo sna. Suk sa gda rø mynjoo nji nam ngenned. Dur 20, jong kaw ta brei. Bundon ba Jisu mej la kylla am jong nynnap, la kdu la ha kat bon ngut o brø. Parok ba jo la sa ju, nam hikan ba ju khaw im la kylla. Bundon 40 sngei, Jisu kër la ta brei. Ju la dep parok la o kam jong tre am ju. Jisu ong la, khaw di pynlong synran sa breu parok ha pyrthei. Ma hikai sa kiew, hat ko ngu sa met met parok ba la ong bna. Ha por ba Jisu kër ta brei, synran am ju ngu kynot tyllew sa ju hadøg ban ngu ju jet hadøg ti lyoh. Arngut angel wan khynnah la kat synran ba Jisu yn wan kylla nang jo ha ta por. Jisu ra hynda im ha brei. O Jisu dang thari de o jaka sa rømmen ngenëj sa ju. A phaw ngej ji sa Jisu? A phaw gu snu biang la e jong di chemeng kat ju ha por ba ju wan kylla? Dur 21, diangphna u u. Bai met Jisu ñap la ha diangphna? Jisu ñap la ha diangphna jong hat pyllaij im sa rë pap. Jisu ra pap njik. Diangphna am ju hat tma siaw ba Jisu kit la la sa pap am biaw, jong hat chim son kylla kat bli. Jisu ra njor pap yaw mrai, nam khon lang brot am bli. Jisu ra chah kynña bai yaw. Lada yaw ngenëj kat Jisu, kylla am pap bli map siaw. Jisu pynman siaw o khon am bli. Kini o dur ra ya rap sphaw hat wata sa jong long nongbot am Jisu. Dur 22, ar tylli o twar. Jisu la hikai siaw, chapang o twar am jong im ba kut la jet. Man la brø, yaw di ngang ha twar ba am pap khon da prok yaw hiar pteng am Adam. Twar dodit ra ya lam siaw, jong di kat bli ta jong im ba kut la jet. Jisu ra ong la siaw, hat phai ta twar dodit. Phaw jo sa diangphna hani dur ba ñëng ha khmat am twar dodit. Yaw sah ta twar dodit haba yaw kylla ba mut am pap, nam ngej sa Jisu ba ju ñap la ha diangphna bai pap am biaw. Bon o brø, kyndur ji jong kylla am pap. Twar ta brei ra dodit eta eta. Kiew di ngang ha twar kamba, jong chah pynjot ha dujok. Phaw ra di am ne twar? Akra ji smet phaw kat bli? Ma ong ha kat bli nangne. Bli mi ra bor ba asor. Kamba nam chynga. Na phla ha kat mi ba na ra dara pap. Na ngej ba Jisu ñap ha diangphna bai pap bna. Map sna, sa iek sa pap am na, na kyndur la sa jong ñiek bot sa hynjon am Jisu, nam chong son kat mi ha brei, ñap lam ñara. Map sna bli, na khubli smi rëskir. Dur 23, khon am bli. Hani dur phaw jo sa Jisu. Jisu ra sumyrhiang jong kek sa jaid brơ prok sop. Kiew ngej kat ju, nam kylla khon am bli. Kiew im ha twar dodit, jong lar ta brei. O khon am bli ra, jek ha im ha gwa ñiñ ba. Kiew la bynda, rarang ba, raduk, ranyong, rali, raw kmaw ba, khon korang ba, khon diñ ba, khon si ba. Sa kiew ni parok la khlem marson ba Jisu rơ skir. Dur 24, kha kylla. Ha por ba Jisu im nan ha pyrthei ni, la im u wë u nonghikai am niam, ba la ad bimeng u Nikodimos. Ha gwa ëmmot, la wan kyllej jong kyllej ha kat Jisu. Jisu ra kna la sa ju o met met o jong pla. O yet yet, brơ men kendur hat long o khon am bli dau ban kha kylla. Haba yau im ha ñiñ am bei am pa ra, siaw kha hatat. Yau sah ha ñiñ am bli haba siaw la kha kylla sah son. O jong kha rmeng ra kha ha mim, o jong kha bondon ra kha ha mynsiem. Lyngba oni o jong kha arson, o Mynsiem Bakhuid am bli ra ai o jong im thymmai siaw. O gini dau o jong im am Jisu ba yau ngej kat ju. Yau kylla brơ thymmai, brơ am bli. Dur 25, lar da Mynsiem Bakhuid. Liang sa jong taw kylla ba Jisu ta brei, la kular sa nongbod am ju jong pha hoj sa Mynsiem Bakhuid. 10 sngi bondon ba Jisu la kau ta brei, nongbod am ju khlum prok cha longdang. Phaw lah ban ju hani dur. Kyndit sumad ji, la wan ba lyngir ba nang yau mang. Jek ha mej ba chlap doñ ha kat nongbod am ju. Mynsiem Bakhuid dap thiar la ha kat kiew prok nang jong kular ba Jisu. Jaid brơ mawla mawla im hatat ha Jerusalem. Nongbod am ju la ño o bor jong krah ha kton am hnjong hnjong. Kiew kna sa met met jong raw pla ba bli. 3000 ngut o brơ ngej la sa Jisu ha ta sngi. O hynda ba o Mynsiem Bakhuid im ha kat prok iet rơ men ngej sa Jisu. O Mynsiem Bakhuid ai bor siaw jong hat kohnguh sa ju, nam jong kna smar brơ prok chphang am ju. Dur 26, dih ha chynga. Liang ba o brơ ngej sa Jisu, jek ha o brơ hani dur rơ men dih ha jong ñong nya. Jynthut daw, ma, kona jong chynga nji. Lada yau ngej sa Jisu, yau long jek ha o brơ rơ men dih ha chynga am yau rei. O ju ngo ju jong dih tnet tnet ba. O ju ra, law ji, ma ji, la dih atwar khoru ba. Jisu kna siaw nangne. Una dau o jong chynga am pyrthei. O yet yet rơ bot sna, dih jet ha ñong nya. O Jisu ai sa Mynsiem Bakhuid hat o twar sa prok. Dur 27, rơ thymmai. O yet yet rơ bot sa Jisu, dau o brơ rơ thymmai asor. O ju kendur jong kohnguh sa kton am bli. Ju ra sumyrhiang sa bli, ba o bli la map sa pap am ju. Nam la ai o jong im thymmai. Kendur jet jong raw hat sungsi sa bli. Nangda rơ men ngej kat Jisu, kendur jet jong blaj, jong tnøg, jong mani bli thaw, nam kam kyncha. Mynsiem Bakhuid ai bor sa rơ ngynej kat Jisu, hat kylla iek am kam kyncha, tơ kam myrhiang. Dur 28, ñiñ Kristan. Ynat ynat o ñiñ Kristan asor, o korang pyndai sa kon thaw am hnjong, kon thaw ba burom sa korang am hnjong. Kini prok dau o jong hikai ba kton am bli. Korang nam kon thaw ïarap kylliang sisi. Kiew hikai sa khon hnjong jong pdai sa bli, nam ngej sa kton am ju. O ñiñ rơ men burom sa bli ra, dang wai nam trei son ba jong phlơ. Dur 29, pdai sa nongchun. Jisu la hikai sa nongbod am ju jong pdai sa brơ prok. Yau dau ban pdai wat sa nongchun ba. Jisu pyrtøg la sa uwei o brơ rơ men dih twar. Rë dang gaiti, la hnjaj hat mynsaw la sa ju. Uwë u brëw am jngi ba lap la sa ju pnan ba la mynsaw jur. Uta u brëw kdang hit nam sap khiet sa jong mynsaw am ju. Gat la sa ta brëw ha gulai am hnjong. Lam kit ha ñiñ jong iñ yu ba hnjong. Am ta sa su poisa sa rë skir ñiñ jong sumar sa ta rëmën mynsaw hadëk hat ngat myrhiang. Jisu ra hikai siaw hat pdai hat yarap sa yet yet lada am knet knet jaj brëw, am knet knet jaj niam ba. Dur 30, Jisu ba im bor. Brëw hani dur, thang ek sa dur bli thaw. Ye mot liang ra, kiew mani sa Soitan. Ndara bot la sa Jisu. Rëbot sa Jisu, dë jet hë ban mani sa ksoit. Yaw dë ji ban ntiang, nam chakri sa ksoit. Jisu am byaw ra, chang iang tnam sa Soitan. Rëbot sa Jisu, la dë ban kier iak, am jong chak tëk chak khum ha kat Soitan. Jisu ya da siaw, hat laj am kti Soitan, lada yaw kyrpad sa ju. Dur 31, wa sa mynsiem ksoit. Awa por, im awa u brëw, rëmën ño mynsiem ksoit. La khum sa ju, ba lang nai nam kyrjiang, ba thaj tmot tmot, ba im ha pliang am ju, ba mynsiem ksoit. Hata por, lar kyndit ba Jisu. Jisu hukum ej not la sa mynsiem ksoit. Mi mej iak lej lej, man ji katna rëmi. Uta mynsiem ksoit, bai ntiang sa Jisu ra, mej phluj kynsan am uta u brëw. Uta u brëw ra, ngat phar la am jong jnghai. Am tara uju, di khna la ha kat marlok am ju, sa jong raw myrhiang ba Jisu. Jisu yarap sa prok, rëmën ko ngu sa ju. Lada Soitan nam ksoit im ha kat phaw, ma dëngwai nda ha kat bli. Jisu sa yarap sa phaw ba. Dur 32, jong pynchoi. Soitan ra pyrchang ngang jong pynchoi sa khon am bli. Ju ra pynchoi sa brëw, jong hat bot jet sa Jisu. Soitan ra pyrchang ngang jong pynchoi sa khon Kristan, lëng ba ba poisa tangka, jaiñ phong jaiñ nip, ba jong jut kha srang, jong dej kiad, jong ba laj, nam bon jait o kam kyncha. Uju hikai siaw, ba lang ba am gni sa ño jong suk. Uni Soitan, dë o rë jylliem ba phaw. Buj am ju ra, hat pyrchah sa bli. Phaw nda ma dëngwai nam kyrpad sa bli. Mai laj iak am kti Soitan. Dur 33, lada yaw raw pap. Jisu ai la siaw ujong pyrtëk chipang uwë khoraw, ba mën kdur sa jong di prang tëjngi, jong raw bon o kam kyncha. Ba poisa am pa, ju la pynsumër hiang synjong, ha jong wat kon thaw. Bondon ra, ju kham khula, bai but la la ba poisa ta. Hadëk ba jaiñ phong phong thaw njet, ja jhur ba ño bang njet. Ha nang ta por, uju wa ta la synjong ba uju la raw pap. Ndang ndang uju kham khula, bai raw pap. Ha khadëk, ju wan phai kylla tëñiñ, nam pan map kat pa hnjong. Uta u pa ba map la sa ju, nam pan kylla tëñiñ. Ha jong khawai ba. Nadëk ta por, uta khoraw kylla myrhiang la kylla. Yaw ba, lada yaw wa ta synjong, ba dë rë pap, hai yaw wan phai nam pan map kat bli. Bli map siaw. Jisu khna la ba, im ujong phlë ha ri brei, lada uwë rë pap kylla myrhiang asor. Dur 34, jong jnghai. Brëw am bli, raw nang net lada jnghai. Rymmiñ, kiew dëngwai kat bli, nam ngenëj ha mon am ju. U bli im u bor jong hat ngat sa jong jnghai, lada yaw ngëj asor ha kat ju. Bli pdai siaw, nam watar sa jong jnghai krat am byaw. Lada yaw dëngwai nam ngenëj ha kat Jisu, uju sa yarap siaw ha por jnghai. Dur 35, jong ñap. Hani dur, yaw joo sa mynthang brø, katkum o niam am kiew. Ha wow sngi, yaw ba ñinap. Jia met lada yaw ñap la. Kton am bli, khna la ba, bundon ba ra ngëj kat bli, ñap la. Nsom am ju ra kata brei ha kat Jisu. Ora mynha ñiñ nam marlok marjur am ra ngëj. Kiew ra kham khot gaji. Yaw dau ji ban ntiang sa jong ñap. Bli ra pyndai siaw, nam hra yet am jong pynstom kut la jet. Ra mynngëj ji, kiew sa ñok jong pynstom, hadøg ba kut la jet. O phaw kundur ji e jong di kat bli. Dur 36, mim am Krist. Wa pa wa, banta mim am byaw, im maw hnjong hnjong o kam. Khmat had mojo, lakur had sngo, o gap jong bnang dënëj. Parok o banta am mim am byaw, kiew ña trei son, lada wa banta am mim am byaw jënghai. Parok o mim ba jënghai. Rangëj kat bli, da o banta am mim am Krist, ba ad bimang balang. O Jisu ra da o khlieh am balang. O bli ra ai mawla mawla o kam, ha kat rangëj. Stang ra hadi ña lap, stang ra rangwi, stang ra hikai, stang ra had sumar sa ra jënghai, stang ra jong ña rap samar brø. Lada wa rangëj pyndep ji sa gni kam am bli, balang sa ño jënghai. Parok rangëj kat bli, hai ña son, ha gnet gnet kam ba, na bynda burom am bli. Dur 37, jong ya sëng. Rangëj, da ban chimang son ha jong mani bli. Kiew chim son ha jong puli kot ba, ha jong dungwai nam rangwi. Kiew ai jong ai ngit, bai kam am bli. Jisu hikai la sa nongbot am ju. Jong hat tma, sa jong ñap ba ju. Hani dur, phaw jo sa rangëj, ba kiew bnang dënëj son. O para thu sa mim am Jisu, ba ju la ñap hadiang pna. O wain ra, thu sa snam am Jisu, jong sait iak sa pap am byaw. Jisu hikai la sa synran, ba kiew dëji ban bliñ sa gni, hadak sngi, jong wan kylla ba ju sa son. Dur 38, Jisu sa wan kylla. Ha wa sngi, Jisu sa wan hoj kylla am rei, nang jong la kular ba ju. Jisu sa wan kylla, ha por ba brø klim tma, nam poi pyrkhat nji. Brø rangëj ha kat ju ra. La kiew ñap la, khaw kylla am jong tip. Kiew mai son grai jong di chimang sa Jisu ha stang brei. Kiew sngop la asor sa jong di son kat Jisu. Ra mynngëj ji sa Jisu ra. Kiew laj am nurai jong di ta brei. Twar am kiew ra, ta jong pynstom lynter wit. Yaw ra wata ji, sa jong wan kylla ba Jisu sa son. Yaw da ban kylla ba mut lej lej. Ño ba oju wan rtip mrai. Dur 39, sei so. O diang hani dur ra, im bon o so. Haba yaw bot sa Jisu, mynsiem am bli ña rap siaw jong hat nso. Ton am bli ra, khna siaw, ba o so am mynsiem ra, da o jong ña pdai, jong phlø, jong suk, jong sung yaw mrai, jong raw myrhiang sa marlok marjur, jong ngynnej asor nam jong laaj am kam kynsha prok, nam jong ngo myrhiang sa jong im am hynjong. Jisu ong la, na daw o diang ba, phaw rata o tnat. Phaw ma im katna, na ba im kat phaw. Amtara, phaw sa nso bon asor. Lada yaw daw o tnat ñap ra, so nji. Syaw sa kut iyak bguwaj, nam thang iyak hdoñ. Jisu ra phlø, haba yaw seso bon mnyara. Dur 40, jong di khna nam ya lap. Jisu ong la sa nongbot am ju, jong ha di khna ha kat brø prok shaphang am ju. Lada yaw ngej sa kton am ju, syaw ra Jisu sa pynlaj nim am jong pynstom ba kut la jet. Phaw ngej a ngej ji sa gni, ba dau kton am bli. Mynsiem Bakhuid am bli, kdur sa jong sa ta pylliang nod am phaw, hynda. Phaw mynnon mnyara, ma phaw iyak o pyrdaw, am nod am phaw tu. Bondon ba Mynsiem Bakhuid la sa nam phaw, ma sa di khna ha kat brø. Ba kiew sa wata, nam heikan, sa jong asor ba bli, nam sa Jisu, ba dau o røskir asor am byaw.